Kiêm ꞌva ꞌmá ha ꞌva đảy săng. ꞌChớ ꞌnị ꞌcọ ꞌnăng kiêm đảy ca đi ca ꞌnọi ꞌnị, hó hák hó pú. Pết cáy sáy ꞌnọi ꞌnị, đón ꞌháu ꞌmá so khửn so ꞌlống ꞌnặn. Ta ꞌnặn ꞌnái, ta ꞌnái ꞌcọ ꞌnăng ꞌhặc ꞌnăng ꞌpéng, ꞌchí béng hảư mốt hảư chaư hảư, sa đen sư ha đen ꞌphạ sú. Sam đi ꞌmí ꞌmen ꞌnọ ꞌcọ ꞌchọ ꞌmí ꞌchương đeng seng ꞌhung, nả sính ta khong ꞌcọ chắng ꞌmen chắng pin ꞌva. ꞌSướng ꞌpứng khỏi ꞌcọ ꞌsướng ꞌmen, báu ꞌmí ꞌsướng săng. Đón ꞌháu pết cáy sáy ꞌnọi ꞌnị, đón ꞌmá ꞌvạy ꞌmá ꞌháu ta ꞌnái, lo ꞌhặc ꞌpéng. Khay tu quảng ꞌnăng tu sung, ủm ꞌdệt sau au ꞌdệt ꞌlụk ꞌnớ, ta ꞌnái ꞌnớ, ꞌhặc ꞌpéng. Hảo ꞌhêng ꞌnớ, ꞌpo ꞌme ꞌpứng ꞌda ꞌnớ, ꞌtếng cảu ꞌtếng síp ꞌnớ. ꞌSướng ꞌnọ khay ꞌcọ so phép ꞌpo ꞌme ꞌpứng ꞌda ꞌtếng cảu ꞌtếng síp, ꞌtếng síp ꞌtếng ꞌsáo ꞌnớ. ꞌChớ ꞌnị săng bón ꞌlụk lan ꞌháu ꞌcọ kin dú cắp ꞌlắm bản ꞌmướng ꞌcọ báu ꞌmí póng ꞌnặn ꞌnị, ꞌmí kẻ đa ꞌhại ăn ꞌhại ꞌnớ, báu ꞌmí ăn đi ꞌsặm ꞌto đảy ꞌnớ, ꞌto ứn pảu ứn pú ứn mú ứn súm ứn bun ꞌlung ꞌnăng đảy nả ứn ta ꞌnăng đảy ứn. Lớm che ꞌvẹ khủm ꞌnăng sính ꞌmong, ó, ꞌmí ꞌnăng ꞌmí ꞌlụk ꞌnọi sỏi ꞌhặc ꞌpắn ꞌpéng. ꞌMá sống ꞌmá ha ꞌnăng đảy ứn song ứn sam, ứn sam ứn sí, ứn sí ứn hả, ứn hả ứn hốc, ꞌnăng đảy tốc kẻ tắng. ꞌNăng kẻ pốc kẻ ꞌpáu ꞌnăng đảy păn khảu sa ꞌmứ ꞌtứ ꞌngớn khen pay ta. ꞌNặm khảu ꞌmá suối hổ song ꞌmứ ꞌpú song khen suối nả. Kin pết ꞌme ꞌnăng đảy pỏn đáy, kin cáy ꞌme ꞌnăng đảy pỏn ca, kin pa ꞌme bít nháy sia cảng ꞌnóng khó sảng keng ꞌme kin ꞌnôm. ꞌNăng đảy đêng đông sung nháư, hák ꞌva ăn đu ꞌpo ꞌchái ꞌló nháư đom ꞌmứng khả ꞌquái, nháư đom sen khả chang, ăn đu ꞌme ꞌnhính ꞌló nháư đom ꞌpọ ꞌnón ꞌmặt, nháư đom ꞌpọ ꞌnó ꞌpặt, nháư đom ꞌmặt ꞌnó ꞌnôm, nháư đom ꞌnôm ꞌme đêng. Hák ꞌva ꞌchớ ꞌnị nháư ꞌpéng bung thứ ha bung, sung ꞌpéng sa thứ ha sa, mả ꞌpéng ꞌpo ꞌpéng ꞌme thứ ha ꞌhướn. ꞌChớ ꞌnị ꞌnhính ꞌnăng đảy au lai ꞌlống quay, au ꞌchống ꞌngáy ꞌlống ꞌpéng, ꞌnăng đảy dú ꞌchán kèm dơn hai 15. ꞌChái ꞌnăng sư cốc hổ ꞌlống ꞌquá, sư ꞌpạt ꞌva ꞌlống đu quay khen au ꞌtụ ꞌhướn pay đu, ꞌnăng đảy ꞌhặc căn nẳng khong phủ, in piến ꞌchu nẳng khong ꞌpháy ꞌvạy pay ꞌmá ꞌlẹo ꞌmen. ꞌNăng đảy ꞌquám ꞌchu ꞌnăng ꞌcứn sú au, đảy ꞌquám báo kéng ꞌquám sao ꞌnăng ꞌcứn sú, ꞌtố ꞌme pả, ꞌtố sú pả ꞌhướn nở au kéng ꞌtố ꞌhướn tảy ꞌmá chóm ꞌmá ꞌnén song ꞌtơ ꞌháng sam ꞌtơ cáy. ꞌChớ ꞌnị, cáy ꞌpo ꞌme pú da ꞌcọ ꞌnăng khả pết bớng đu đáy, khả cáy bớng đu tin, tin cáy đi ꞌcọ ꞌva cả, nả cáy ꞌcọ ꞌva saư, hua chaư hua ꞌcó ꞌcọ ꞌva sủ ꞌva ꞌmặc. ꞌNăng đảy khảu pít ꞌpú sôn ta, khảu pít ꞌmá sôn lông, pít ꞌpú pít lai ꞌhọi. ꞌNẹm ꞌpú ꞌnọi ꞌpú ón sáư cưởi, ꞌnăng đảy cưa sáư tảu đảu sáư ỏm, ꞌnăng đảy ha đảy ꞌmự đi ꞌviến chăn, kiêm ꞌmá ha đảy kiêm đảy ꞌvạy ꞌmí, ꞌmự thảu đảu lông, ꞌchương đeng seng ꞌhung. Téng háp ꞌnặp ꞌcón ꞌmá, ꞌmá khửn ꞌhướn ꞌchớn ꞌchư ꞌsướng ꞌmự khỏi, hák ꞌcọ ꞌmá, khong háp ꞌnặp ꞌcón nẳng ten mon, hák ꞌcọ ꞌpo ꞌme pú da ꞌcọ ꞌhặc ꞌcọ ꞌpéng, ꞌmí đảu cu đảu đôi đảu song chạp sam ꞌchí, ꞌmá kháo ꞌmá dai ꞌmự khỏi ꞌcọ đảy kin ꞌdọn ꞌchốm kin ꞌchốm ꞌmôn báu ꞌmí báu ꞌpẹ ca ꞌnị ꞌmứa nả. Pú da ꞌtếng cảu ꞌtếng síp ꞌtếng ꞌsáo đảu phaư ꞌcọ dú hảo kin ban, hảo ꞌhêng. Hảo ꞌhêng ꞌnớ, êm ꞌnái ꞌnớ. Hảo ꞌhêng ꞌnớ, đun ꞌnớ, dú hảo kin ban ꞌnớ. ꞌMí nó tắm ꞌnắm kiẻo nẳng sau ꞌnớ, dú hảo kin ban, phủ ꞌmí cắp căn nả pha căn mẳn ꞌnớ, piên đôi săng đôi piên ꞌnọi. Tảu sen độc báu ꞌmí ꞌchớ pay ꞌnớ, piên săng đôi cáy ꞌnọi. Kin khảu náo độc báu ꞌmí ꞌchớ sì, piên đôi phủ ꞌmí báo sao báu ꞌmí ꞌchớ ꞌháng ꞌnớ. Hảo ꞌhêng ꞌnớ. Hảo ꞌhêng ꞌnớ. ꞌChớ đảy ꞌcốn hảo ꞌcốn ăn nẳng ta nẳng ꞌnái. Mắn ꞌnọ, đôi đảu ꞌpứng ꞌếm. Cả dàn so ꞌếm da ꞌnớ, ꞌcọ thảu ké, báu pên ꞌnéo ꞌmự ꞌnăng ꞌnóng ꞌnăng chăm ꞌcứ ꞌnớ. Hảo ꞌhêng ꞌnớ, ꞌmự ꞌếm da ꞌnớ. Dó ꞌếm ꞌnái ó, ꞌếm hảo ꞌhêng ꞌnớ, ꞌếm ꞌnái ꞌnớ. Hảo ꞌhêng ꞌnớ, tám ꞌnớ. Nó ꞌhại nhá, ꞌmí ăn ꞌnhá đảy ꞌnớ. ꞌẾm ꞌnái tết ꞌnặn, ꞌnị ꞌchọ hảư đen à. Hảo ꞌhêng ꞌnớ, ꞌnái ꞌnớ. ꞌẾm ꞌnái tết ꞌnặn à. ꞌẾm ꞌnái tết ꞌnặn, ꞌếm ꞌnái pả. ꞌẾm ꞌnái ꞌcọ báu ꞌdệt ꞌsướng ꞌếm ꞌnái, ꞌếm ꞌnái. Phép ꞌnớ, ꞌmự pú da ꞌtếng cảu ꞌtếng síp ꞌnớ. Hảo ꞌhêng ꞌnớ, ꞌếm ꞌnái ꞌnớ, ꞌpứng ꞌmự ꞌếm ꞌnái ꞌnớ. ꞌHặc ꞌpéng, ꞌpéng hảư ꞌmố hảư chaư hảư, hảư tảu pên đôi ꞌsướng đôi thú, pên pú ꞌsướng pú kin ꞌnớ. Lỏ ꞌdọn pên ꞌcốn ꞌkhạy đôi thú, chảu nẳng ta nẳng ꞌnái ꞌnớ. Hảo ꞌhêng ꞌnớ. Ăn à, pay pái phả ꞌmá ꞌcốn ꞌnưng, pái phả sót khen ꞌnớ ꞌquá. Măn pên ꞌcốn ꞌchớ sia nả. ꞌSướng khen ꞌnớ. ꞌSướng khen ꞌnớ. ꞌCốn ꞌkhạy ꞌpán chom ꞌnị pú da ꞌmá hăng ꞌva ꞌhế đảy ꞌtố ꞌhọt ꞌpán chom sắc ꞌnọi ꞌcốn. Pái phả đâu ꞌcốn ꞌmá ꞌtố lăng, măn ꞌchí mết. Pái phả đâu ꞌcốn ꞌmá ꞌtố căn ꞌnị. Măn ꞌchí mết. Pái phả ꞌcốn ꞌnị à, măn ꞌChí mết. ꞌCốn ꞌkhạy đảy à. Bát ꞌchí kẻ au hák sứ hák ꞌphán, ꞌchí đảy chốm hák ꞌnị pú da ꞌnọi ꞌnưng lỏ ꞌquá. Sẵn. ꞌKhạy ꞌchí ꞌnọ. ꞌKhạy pú da téng hák ꞌva ꞌcốn ꞌmá ꞌhọt, tốc lăm ꞌhướn phưn khảu lỏ chảu ꞌchí kẻ au pay pái hảư đu, ꞌháu ꞌcọ chốm hảư đu song khót ꞌnị ꞌnọ. Hák ꞌva báu ꞌhụ ꞌtoi đi ꞌtoi đuối hăng ꞌlế, ꞌnị ꞌcọ thảu ꞌcọ ké, 60 tuổi ꞌpi phả thảu ké thửng ꞌkính ꞌmá lỏ, khắp ꞌcọ báu pên khắp pên khót pên sương lỏ, khúng khổ én ꞌcọ ꞌlứm ꞌquám khắp ꞌsịn ꞌmí lỏ. Hák ꞌva ꞌpo ꞌme pú da ꞌcọ téng lả ꞌhọn ꞌkhướng ꞌmá ꞌtoi ꞌcọ chảu ꞌcọ é chốm hảư pú da ꞌnọi ꞌsịn lỏ. Hák ꞌva ꞌvái khắp chốm hák ꞌnị lỏ, ꞌcọ ꞌvái tỉn lỏ, song sam khót lỏ. Tao măn tao ꞌhướp Tây Đăm ꞌmá ứn đê. ꞌVái khắp Tây Đăm lỏ. Hák ꞌva ꞌkhay, phép pay ꞌtếng lai phủng lai ꞌlụk ꞌpo ꞌme ꞌtáng Tây Đăm ꞌcọ ꞌchí báu khảu, phủ khảu hang săng lỏ ꞌkhay ꞌnị lỏ, thông cảm ꞌnớ. Ăn sứa son ꞌphắn thôi. Phép ꞌpo ꞌme ꞌnớ, ꞌtếng chảu ꞌtếng síp ꞌnớ, pú da ꞌnớ. Ôi, pắt ꞌmá ꞌkhay ꞌnị ꞌna, ꞌpi ꞌchướn cái đuôn khửn ꞌmá căn đế. Ăn ꞌnị ꞌna, ꞌnăng hên ꞌto pú lả kéng da ꞌpéng ơi, lả hák ꞌmá ꞌnị ꞌnhóm căn đế, lả ꞌcốn ꞌmá ꞌnị ꞌnhói căn đế. Lả hák khảm ꞌchí ꞌcoi ꞌtáng phái đen ꞌmướng ꞌmá căn đế, pú hák lả ơi, da sương ơi. Ôi, ꞌnăng ꞌmá ꞌváng hák pay ỏng căng căn đế, ꞌpéng ơi ꞌnọ. ꞌMá ꞌváng căn đế tăn căng hỏng ꞌpéng căn đế ꞌnọ. Ăn ꞌkhay ꞌnị ꞌnăng hên ꞌto căn đi căn ꞌmạy ꞌmá ꞌmá căn đế hả. Căn cả căn ꞌmạy ké sính ꞌpéng ꞌmá căn đế pú hák lả ơi, da sương ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌnăng hên ꞌto ꞌchí ꞌngớn ꞌcắm ꞌpo căn đeng ẳm ính ꞌmá căn đế, êm da ơi ꞌnọ. Ăn pắt ꞌmá ꞌkhay ꞌnị quan há, ꞌchí hák au kéng chốm phủ ꞌcốn đen ơ ꞌnọ, ꞌchí ủm au kéng chốm au ꞌcốn ơ, pú lả ơi, da sương ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌkhay ꞌnị lỏ, ꞌmứ sai quan khỏi ꞌchí so khắm ꞌhịt ꞌnọi kẻ hák ꞌmá ꞌcới ꞌpéng ꞌcốn đen ơ, êm da ơi ꞌnọ. Ăn ꞌmứ khua lỏ quan há ꞌchí so khay ꞌto chốm cam nâu ꞌcốn đen ơ. Ăn ꞌmự khỏi kẻ hák lăng ꞌcới ꞌnị, êm da lả ꞌcọ ꞌchí muôn ꞌmướng chaư sín ꞌnọ ꞌquá ꞌnọ. Pú hák lả ơi, da sương ꞌnhính ơi. Hák song khót đi đi, phép cô mẹ cứ ra. Khắp lại em. Ôi, con trai na, đảy ꞌnghín ꞌto ꞌnộc tủ khăn ꞌnớ ꞌlống sương đá ꞌmá ꞌro nai ơi nó. Đảy ꞌnghín ꞌto ꞌnguang dú nẳng ꞌlống ꞌmạy ꞌlống ơi sương hí ꞌcọ ꞌnị ha. Phắng thi đi ꞌmá ꞌmen ꞌếm nai ꞌpéng ꞌhứ ꞌva kẻ hák ꞌcọ ꞌsịn ꞌcốn na ta ra nai eng ơi. Ôi, con trai ơi, ha đảy ꞌmự đi cai ꞌvến đi ꞌtẹ ꞌro nai ơi nó. Ha đảy ꞌpi ꞌchớn cai ꞌvớn khửn ꞌtẹ ꞌro. Con trai ơi, ꞌnhắng ꞌva đảy téng háp ꞌmá ꞌnị nhón ꞌva ꞌsịn ꞌnị ta ra nai eng ơi. Ôi, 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 ꞌí nả, ôi, ꞌí sương ꞌcọ ꞌnị ꞌpéng ơi. Con trai ꞌlẹo na, ꞌnhắng đảy đa ꞌcón tốc tông đu thôi ꞌro. Đa háp khảm khi khỏi tăn khai đen ꞌmướng ꞌmá ꞌro ta ra nai eng ơi. Ôi, ꞌmự sai con trai ꞌchí hiu hăm pa ꞌva ꞌsịn ꞌnớ ꞌkhạy na. ꞌMự khua con trai ꞌnhắng đảy hiu ꞌcóng cai ꞌva ꞌsịn ꞌnị ta ra nai eng ơi. Ôi, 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 ꞌí sương ꞌcọ ꞌnị ꞌdạk ꞌpéng ơi. Con trai ꞌlẹo na, ꞌnhắng đảy tông cai tông ꞌdệt na ꞌcọ ꞌnị ha. Na cai na ꞌdệt bản ꞌcọ ꞌnị. Bản cai bản cai cắp ꞌdệt đuổi ꞌmá ꞌro ta ra nai eng ơi. Ôi, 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 ꞌí nó nả. ꞌMá ꞌhọt cang phông ti tăn ꞌpéng ꞌmá ꞌro. ꞌMá ꞌhọt cang phông ti tăn chẻng. Con trai ꞌchí khoang tin khửn đảy ꞌlống ꞌmạy ꞌdôm ꞌcốn ơ nai a. Nhó tin khửn đảy ꞌhóm ꞌmạy kén ꞌcốn ơ ta ra nai eng ơi. Ôi, păn chén khảu tô ꞌvén ꞌhướn nai ꞌcốn ơ ꞌkhạy na. Con trai ꞌlẹo pông háp ꞌlẹo ꞌbu pông ꞌnị nai ơi nó. Pông háp ꞌvạy bón cai. Bang cán ꞌvạy bón khong ꞌcọ ꞌnị ta ra nai eng ơi. Ôi, so nai đa tỏn háp con trai ꞌnớ, báu tỏn háp ꞌlẹo ꞌva con khỏi ꞌchí piến chăm ꞌhói cán ꞌmá ꞌnị. Tỏn ꞌcốn con trai ꞌnớ, báu tỏn ꞌcốn ꞌnớ ꞌchí piến chăm ꞌhói tó ꞌmá ꞌro ta ra nai eng ơi. Ăn trai na cán ꞌmạy ổ dơng tôm cốc ꞌló nai a. Cán ꞌmạy hốc dơng tôm ta thôi ꞌló té ꞌlái ꞌmắn nẳng ꞌcứn ꞌhế môn. Sỏng sa nẳng băng hắp ꞌhế ꞌlẹo săng ꞌnị ta ra nai ꞌpéng ơi. Ôi, nai ơi, ꞌva ꞌchí kẻ té ꞌcọ dŏng kẻ đếc ꞌnọi ꞌnhá ꞌvát ꞌmứ khỏi nai đa đơt ꞌva đảy ꞌlống săng ơ ꞌnọ. ꞌVa đảy ꞌlống ꞌlẹo con trai ꞌchí ꞌnhéng khái ai nả ꞌmá ꞌro ta ra nai eng ơi. Ôi, pui phả ꞌnọi đón ꞌháu ꞌmá thỉm bán cang ꞌhướn ꞌnị ta ra nai ꞌpéng ơi. Khỏi ꞌcọ ꞌhụ ꞌva lắm ꞌva lai săng. Hảư ꞌhéng ꞌnọi ꞌchớ. Hảư ꞌhéng ꞌnọi ꞌchớ. Hảư kin ꞌván ꞌnọi ꞌchớ.